şima, embazê ercîyayê, şima ti bi xeyr omey. Roj xwu de, wextê xwu de, Zazana Dergisi, Diyarbakır Zaza Dil Kültür Derneği. Ena xebatay xwu ma howt roj de yew, howt de yew virazenî. Aksarayle, ti zî xeyr omey. Ma howt de yew ena xebat virazenî. Xebatay ma semed zon ma Zazakî yo. Hetonik dest ma ra bêro. Mustafa Boz, Antalya. Înka ora otya ra honikî yo, otya vor varay, serd û ma toy melîn, ma serd ra xeneqîn. Howt de yew eyro kirî yo. Pazar, kirî. Saet 20 de, 20 de, 8 de ma na xebat virazenî. Xebat de zon ma Zazakî yo. En gûnî aseynayîş de ma Zazakî qal kenî. Hetonik dest ma ra bêr. Toy ca ben ma Tirkî de kenmîyo. Ay ra vîşêr, hetonik dest ma ra bêr, ma zon ma Zazakî yo. Erdal, xeyr omey. Înka gurey ma, ay embazêk ma otya temaşe kenî, YouTube de, TikTok de, înka ama ma çî nakerdo, ma Facebook nakerdo, ma hemeyî rê yew ca de akenî. Ma vonî ki ayêk von yew gurey ma semed Zazakî yo. Zaf mîrdim estî, zaf ayêk newe pîl bî gedey estî, Zazakî qal nêkên. Toy est şermayenî. Zaf mîrdim ma, zaf Zazay zon xwi rê xerîb bî. Ma ki qal ke, hînî ma zaf qalon xwu ma xwu ra vîr kerdo. Embaz ma, ay wextik aseynayîş ma cemedîya, ma ra bende nişt, va donuyor. Donuyor, Zazakî de cemedîya. Cemed, dondu, cemedîya. Xebatay ma iney ser î yo. Ma vonî ki ma zon xwu qal bikî. Ma girek binîsî zî, Zazakî girek qal, vernî qalkerdiş. Vernî qalkerdiş, niştiş iz. Mustafa Boz, niştiş iz gurey ma bowino. Otya de Zazana semed zon ma otya d vejyena. Hetonik dest ma bêro, semed niştişi, qalkerdişi, ayek dest ma ra yeno, ma na xebat virazenê. Pay, pay aynı abi. Wa yo zabo. Wa bemînî, wa ma bizonî. Zaza Ali Baba, ti z xeyr omey. Şima kura di ma temaşa ken se, TikTok, Facebook, YouTube. Şima ti b xeyr omey. Gurey Zazana Zazakî qalkerdiş o. Gurey Zazana, ay Zazay ki zon xwu ra şermayen, zon xwu qal nêken, zon xwu vîn kerdo, wa yi ma guştarî, wa yi ma temaşe kî, wa vênî Zazakî siniwa ya. Ay qalo ki yi fehm nêken, wa ma rê binîsî, ma yin ra bonder bî, wa ma ra bonder bî, ma yew bî, ma gir bî. Embazê ercîyayey 21 Medine, merhaba, hayırlı akşamlar. Ben de Zazayım. Xeyr omeya. Mustafa, Homa derli bikir. Zonê ma erjîyaye yew zon u. Ma war vejî zonê xo se, ma zonê xo war vejî se, ma qalî bikî se, zonê ma ra erjîyaye yew zon çin yo. Ma howtîya di, ma howtîya di, 21 İstanbul. Welay ewra serd o. Ewra di zî vor varay, ewra serd o, howtîya serd o, vor varay. Ma howtîya di cemedîn, zaf serd o. Ay embazêk ma temaşe kên, hetonika YouTube di, Facebook di, ay weş ma şinasnenî. Zonî ki howtîya di xebatay ma zon ma ser o. O ay embazê ke vonî Zazay çinay, kura ra omey, kom semed yin vonu se, ina kitab wa bonî, ina kitab de dil bilimci, ayik zonu ser xebat kenî, qal yin howtîya di niştey. Kom semed Zazakî vatu se, şima şîn bonder bî. Ay ra pey, embaz erjîyayey, ayik vonu Zazay kura ra omey. Vernî ra Zazay kom ca di bî, kura ra şî kura, hono omey kura. Ina zî semed aye ya. Zazana ra ino şima şîn ma ra biwazî, şima onenî se, şima vonî se ma Zazakî bonder ben se. Şeway tu xeyr bo keko, xeyr omey Ramazan Yıldız. Ti bon çi? Yeme hîrine nîş bon. Zaf bî ma nişnî bide. Ne, yin wa weş o. Çina ra sosyal a de, tip cayo de wa ma basî, ayek Zazakî guşterenu, wa biguştaru, wa temaşe biku, wa vila biku. TV Haber Zazan. İyi yayınlar. Paris'ten Diyarbakır'a selamlar. Aleykümselam. Kitabın adı ne? 21. Sizin de başarılarınızın devamını dileriz. Ina vernî, ina kitap Anadolu'nun Kadim Halkı Zazalar. Kenan Karataş'ın yazmış olduğu kitap, şurada yazıyor. Evet, dergimizden isteyenler tabii. Dergi Zazaca okurum, yazarım. Şöyle. Bu dergimizin son sayısı. Şurada da görünsün. Vedat Kaymak'ın yazmış olduğu Geçmişten Günümüze Biz Zazalar. Gene aynı elimizde bulunan kitap. Hüseyin Duman'ın yazmış olduğu kitap, onu da temin edebilirsiniz. Bu üç kitap Zazalar için yazılmış olan, derleme bilgileri bir araya toplayıp yazılmış olan bir tarih kitabı. Yani ince ayrıntısına kadar kazıyıp da bulabileceğiniz şeyleri siz uğraşmayın diye değerli Zaza yazarları bir araya getirerek bu çalışmaları oluşturdular. Alın, okuyun, öğrenin, insanlar sizi yanlış bilgilendirmesin diyorum. Sanırım Ya, vonu zaf serd o, millet çiz nêewnêna, telefonan de xo ra zî nêewnêna. Wulay nêzon. Zazana. Indi serd o. Zaza 23 Palo. Otya Diyarbek. Dergîyay ma Zazana ya. Facebook de, YouTube de ti binîsî, TikTok de ti binîsî, ti veynên. Nomey ma zî ti veynenî. Zazana Dergisi. Zazana Dergisi, ti ora de zî şîn veynî. În kitabik mi şima rê nawitî, şima onên se dest ma de estî. Aynı bon, vay. Înternet cemedîyaya, tu nîdîyo von qay. Înka embaz ercîyayey, şima ti bi xeyr omey. Firat, ti zî xeyr omey, çimo ser. Xebata kê ki ke, gurey kîye de nomey vernîyay, nomey şima de peynîyayey de Zaza niştew se, şima kom ca de estî se, Zazakî qalî bikî, wa bizonî kî Zaza estî. Zon yin iniwa yew zon o, qalkerdiş yin iniwa wo. Ma ki zon xo qal nîke, ma Tirkî qal ken toy ca beno, ma vonî ki in cay wa tip bizonî. Ewra d ma Tirkî qal ken. Xeyrîn bu. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Gonu tu derg bu. Ti z xeyr omey. Înka ina xebatay ma, dest ma de ay wextî ki ma şima ra va, hetonî ki dest şima ra yeno, zon xo ser vîndî. Şima Zazakî qalî bikî se, pey qalkerdiş kê zon bonder benî. Pey kê qal nîke, kê xo vîr ken. Kê xo vîr kenî, kê benî yewna. In gure zî inwa w. Be perun şawên şima vat se. Mor ra be, fam nîke. Be perun şawen şima. Ha, yani çina her şawen, para şima gönderiyorum size. He? Herhalde ben öyle anladım. Be peron şawen şima. Ma vun erşawen. Ma vun erşawen, yê vun şawen herhalde. Înka şima onen se Eno fam kewlî, nêzon. Ha, nêzon, ay va çi huwenda, çi ra işte, hani çi nêbon. TikTok o, Ya, TikTok ha, yewna hawa. Son zaf merdimê nî ora tiyete. Valla binusî weş. Ma hani binusî weş bun. Zazakî binusî weş bun. Weş bun. Qalkerdiş, niştiş, en gurey bibise, înka heton înka ay embaz ma ki Ma henî ewtîya di roşên, ma henî dernek de Zazakî qal kên. Ti se kên? Yo dergî. Ver şo mar. Ma bun. Bun. Adresê xo ma rê binusî, ma to rê berşawî. Şima adresê xo ma rê binusî, berşaw. Kura de sosyal medya şima de sewra binusî. Ad, soyad, adres gönder, dergi gönderelim sana. Ramazan Yıldız vat se bê çîmento û raşt bo, sî, dês nêbeno. Bê ziwan û kultur xelq nêbeno. Ya bê ziwan û çî, zon kê û kultur kê ke xo vîn ke zaten aywa sey yo. Ne kultur moneno, ne şar moneno. Yani millet, halk kalmaz. Ma zî ay ser vonî ke şima kura de estî se. Qala Ahmed Xasî ya tabi. He. Aynı sey to. Weş war bî. Xasî, Weş war bî bira Ramazan Yıldız. Ahmedê Xasî embazê ercîyayey, Zazakî mewlid, Tirkî ewtîya vajo, ilk Zazakî mevlidi yazan değerli din alimimiz Ahmedi Xasî. Tabi bazıları onun Mevlid-i Nebisi'ni farklı yöne çevirenler oldu, çevirmeye çalışanlar oldu. Înke ma qalê çî bî. Nêrî ba xora. Xo mi? Nêrî ba xora? Zülkü Fakom. Ti nêrî biraysa ma şon yên ora. E pîron rayo. Güzel. Pey şima do. Zaf dîr nîyo. Qal ma zaf yewno ra diznî, ma weş yewno fehm keyn. Okey. Evet, evet, sen. Înka şima heton înka TikTok tu ma çin bî. Bir saat sonra yönetmen Murat Kızıl ile ZTV'de sanat ve üzerine sohbet programım başlıyor. Ma vîş ma tu tamaşe kenî. Heton înka ma YouTube de, ma TikTok de na xebat viraştin. Ay wextî zî ma şima ra va, ma hinzar tên biresnî, ma TikTok de zî Zazakî qal kî, wa şar goşdarî, wa bonder bin Zazakî çina, sînî wa qal kenî. Enke ma qal çi bikî tikê? Çinay? Ena vewri enda, tabi vewri zaf varay, ma ay ra çi nêvanê ama enke eno Diyarbekir ma vajî cak Zazay ciwîyenî. Belediye ti vonî yeterli bi, yetersiz bi. Yanî zaf görev keymi, xu kerd, zaf nêkerd. Keymi. Înka heme ca bon ke tebera bonî, heme ca buz û vewr temîz nêkerda. Herhalde çîyêne pir bîyo, waxtên pir bîyo. Tamam. Hem tu axî pir bîyo se wa çîko. Êdî înka eyro ma va ma qal zimistonî vewre ma bikî. Ma vaj bî hewt roj. Çer rojî vewr nêvaray. Wexto çer nêvaray gere şehir het belediye merkez de estî. Hanî? Înka Ergani'den selamlar. Aleyküm selam. Zaza Kaya. Herhalde merdim ma ya ama. Înka bî çend roj, ma vaj bî çer roj vor varay, cemed tepişt. Kuçe ra nişyay. Belediye herhalde zamane öğretmen. Kura nişveşte teber. Antep'te kötü belediye. Vono qey. Înka nêxebetîn bo kura. Qewet bu. Ma çî dey, ma enî Diyarbek dey. Amed. Ma enî ewra dey. Înka ewtîya de nêxebetîn. Erd cemed tepişto. Roj verênek vor varay des ca de erebe yewno gunay. Des ca de ma pey çimo dî. Ay wext normal o. Ma vajî yew ray de varay ya. Ay ser, ne yew ray de nêbe. Yani hazırlıklı olmayabilirler. Înka o yew hefte ra vernî va, di roj, hîr roj va, vor varena. Gere xo hadre bike. Gerek bihedernan. Înka hemen senî çi bî gere. Yew qal esta von, yanî Ya ma diz diz onca, neheq nîyo, bo diz diz neheq. Onca ma iyi niyet ma vajî. Wela iyi niyet nîyo. Ney ney. Ay wa nîyo. Bo çinaw se ay. Çiyer roj vewr nêvare. Bo nîyo tiya inî kuçe. Çiyer roj vewr nêvare ama a vewre bo. Bî çer roj vor qedîyay. İdris Topal. Almanya'dan selamlar. Aleyküm selam. Bî çer roj vor varay. O ay vono se ez ha Kudüs de, xêrlî bi şima zaf selam keno. Ez Palû Beyhan ra. He, Beyhan. Hûn. Beyhan nomeya Zazakî Hûn ra, bakın. Hûn ra, Beyhan ra. Allah yardımcı şima, înşallah. Homa rar ma weş kuwar, Fahri Serest. Înka nêxebetîn. Çina ra nêxebetîn? Bî hewt roj, çer roj vor qedîyay, di roj vor varay, şeş roj. Înka evon qay ke, ayê ke serdar beledîyeyî, yan belediye başkanı, evon qay ke destono akenî, dakenî, von Homay, mulay ma nêxebetîn, ti ma rê dijne berşaw, wana vor bihelîyo. Ya eyro. Ti kor ra bonî Diyarbekir belkî 10 hezar merdim xebitêno belediye. Kura xebetîyon, ana vor çi geyrena? Yanî maaş gen xebitêne ama. Ay vay nêzon. Kor ay. Ez ayê persen. Yanî nîya sen yew to dî, yew temiz kerd. Min nî. Ve tu ra von se. Erqenî bo, Erqenî ra fotoğrafî mi dî. Erganî çî niştî bi. Alacak ha, ulan. Fotoğrafî erşawitî ma, deker çî. Vore. Maybera şima. Ma be xêr, cîranê welatî. Welatî. Weş war bî. Fotoğrafîye de Seyîd Rıza est. Rayberê şima. Çî ra, Dêrsimij o. Dêrsim ra. Weş war bî bira Erceye. Înka ma va se vor varay, eyro Homay ra toy dijne varay. Çi esto? Bone. Kevser, YouTube'dan Kevser, Heq to rê razî bo. Bira Hasan, bira Abdülkadir, hayırlı yayınlar. Almanya'dan selamlar. Aleyküm selam. Bizden de Erciyayê selamlar, saygılar. Şima tib xeyr omey. Eyro raşta ma çina ra qeherîyay, înka kura de yew gun estu, yew gon estu se, yew gunî merdim estu se, ya şima ra nêvat şîro ra di roşî, ew gure mekî, ser di yew ray, Diyarbek di yew ray vor varana. Mi hema ne, yew yanî aşmi di, di aşmi di mi vor nêdî. Yew ray vor Zav, zav kuçey bira. Zav, zav kuçey bira. Kê nişn tira şêrî, ma vajî. Yew adir dewkew ca, yew nêweş bibo senî, mesela îtfaiye nişn şêrî. Ambulans nişna şêrî. Tu ra yanî von se belediye înka çina rê esta? Çî nêkê, na, nêxebetî. Belediye ke nêxebetîna, padî berya yew kersek piro. Padî şêrî. Înka bo, o ke Diyarbekir di çift maaş gêno belediye, şey, valî Münir çina wino? Lelya, ez valî, hem valî fehm nêken. Valîyey keno hem belediye başkanı. Bo ez çina ra çi gurey ben yanî, çi faydey tu est? Eyme, Diyarbekir. Bo eyme tip gurenî wa. Pey çimo ez çina veynen. Înka ez onîyon kuçe vor veynen se. Ez onîyon kuçe, ez onîyon ke ayê ke war dikon henî fek ber hu akenî se, war dikono eger fek ber hu akeno se, demek ki nêxebetî. Tabii. Iniz çina ra, bo înka ma vajî ke neqey ma diz esta. Çina ra ma di esta, yew mêrdemê ke nêxebetîya kê girek rayna ray nêdî bide. Yani. Yew ray. Ey toy mêrdem ewtya suk de estî von, wilay her iz ron ma don bide. Ey ti vaj her rona don bide, yuz her ronon. Ni xebat veynenî, ni ti yew gure veynenî. Eno xuy xu terk kîdî. Ahmet Pamukçu, xeyr amey. Şeway tu weş bu. Yaşar Kavut. Yani, yanlış mı? Aynen, eyvah. Hayırlı yayınlar dilerim. İstanbul'dan selamlar. Çimo se. Înka gurey ma raş çina se, ayey vatişu, gurey ma ayo. Ma eyro oynay toy vowro dijne têmo kowte varay ma va de Homay vatu, in nêxebetîne, toy dijni berşew. Wa şar nêku yew cay xo nêşikino. Belkî, belkî şêro. Ne, leya inka bo, bo. Îno bik vizir, tu dî ez evêjay teber, dî hîr ray toy me de ez kewtin mi dest şikitin. Ez kewtu. Wele ez ay. Wele gunew cay. Ez şîyo kargo ez kewtu. Yani, yew cay mi bişken şî. Tu ra von se inka, ay wextik vor çin bî di heb gezîyo donî von de şîr bigeyr. Wulay ay gure geyrayîş nîyo. Vorik nîye varay şima gezî don bide şima von bigeyr se. Vorik varay cemedik tepşiya di heb hîwe bider. Vaj ay ca ke şar pey lingo şon oray a kî ay bîno û erebey ma wa sol berzî wa şar. Yani gunew inka yew ereba bid ay bîniro. Hen zehmet û gunew inka, wulay de nêzon yani, kê gure, çi gure bibse, kê çi gure ser bibînise. Japonya de tu dî çiqa vewr vara bî. Belkî 10 metre vewr vara, onca rayîr akerd bi tu, ay nê? Girek a kî, girek bixebetî. Xebitîyayîş awa. De von seyr wî çer roj lelîya gune, wulay gune, inka. Yani 20 santim vara ya, zaf nêvara ez. Ney, lelîya tu ra von se. Zaf cayo de zone şar hîwe girewt û vernîyay dikonon hakinu. Ma ewte temiz keno. Ez ayê qal keno, şima çinar bê. Yani ka girek ayê kenî û sukay Diyarbek zara de bi girek vajo ku ya şima çinar bênî. Metin Çam, şewa to zî weş bo. Weş bo. Ay ra, Cumali Karataş, şonê to zî xeyrlî bo, bira. Ay ra şima kura de êse, kura de tamaşa kenîse. Warzay mi, Mehmet Kaya. Erqenî rê ez. Erqenî diz nêxebetîyayne. Selam kenî, ez zaten mi dî, yani, Erqenî diz, Erzurum'da her gün kar yağıyor. Mehmet Kaya, warzay mi, Erzurum di wendinî. Erzurum'da her gün kar yağıyor, böyle rezillik olmadı. Von se bo? Inka yew qal esta vonî. Lelya, diz neheq nîyo, bo diz zî neheq o. Înka toy merdem estî. Ay wextik va vor varena, girek kî lastik araba girek bibedelnan. Ey voro pa bikerdin. Ez ay ra çî nêvon. Ama eyro en kuçey tengî, von ara sokak. Mîyon Xişno de û Çeleko de girek yew ay raro nakenî, wulay ez oynay, ara vejay teber yew cenik mi vernî kot. Mi va qay yew cay xo şikit. Înka gune nîyo? Vela ay weyre verdi. Çop, çop bîle nêberdi. Çop, çop. Ay Berê wa. Berdin vori vare diye, çop zî. Tu ra Cadê xo de, çop. Çina ra en gure nêkin? Bu, înka ki yew qal eşt ki girek raşt vaj. Warê Diyarbek nêzon merdimo. Yew memleket bêwayîr o. Bêwayîr e, yewna hawa o. Zaf tene eskî von, ena partî kutikî zirona don bide. Tip ayê ra. Yew merdemek nêxebetîya ki girek rayna vaj lile şima zî nêben, partîya şima zî nêbena. Ina rezîley bo, ina rezîley. Diyarbek, Diyarbek partî dest nîyo. Ney, ney, herhangi yew ney, partî ney, nîyo. Tu ra qal vor. Înka dewlet gurey xwu nêkeno. En lacek vonse. Eno hindi dewlet dest o. Bu en dewlet dest o, ma zonî nêxebetiyena, ne? Mesela walî biyo belediye başkanı. Walî madem öyle görevini yap. Ay ra vernî zi ma yeniz diye, ez ay ra von. Ya tamam, ez, ya inke kom fark nêkeno? Kom partî. Ulan tu ra qal vaj, înka ma utya ra vajik nêxebetiyon? Ino hindi partî niye? Nêxebetiyon? Walî nêxebetiyon? Bo enî kuçey nê utya do? Ino hindi belediye başkanı çinyo. Nêxebetiyon? Na, yew merdemek. Ömer Akarsu 21. Xeyr omey. Yew merdem ke nêxebetiya ke gerek ver, yani pey zîr gure nêbin ki vaj wala in merdem nêxebetiyon? Yani. Înka gune û şarî rî vejîyon kuçe şon no gînî, şon kelmel gînî, kon yew cay xo şiknên. Ya hindî zî. Ya inkey awa bibo, adê ma vaj yew cay xo şikit. Sorumlu kom o? Gerek tazminat bido. Belediye, dewlet gerek tazminat bido. Ney, ney, kom don. Înka kom zono, kom dono. Yew dewleta pîl de inawa bigere. Lê, ewtya pîl dewlet çin ya lê. Înka tu ra von se. Înka girek bo vernî sebîn tu zon. Dewlet çin ya. Girekî Heyron, ayik ma Zazayon. Cumali Karataş. Girekî çî bibîn. Ay ke Zazay ke, Zazay ra fek varat, Tirko ra fek varat, Kirdasîyo ra fek varat. Ayê ke zerey Diyarbek de kom estu se, girek inwa xebat, gunî aseynayîş aker, girek bivatin wulay in nêxebetîn. Her cay nî vor mîyo do, cemed tepiştu, ni kuço akenî, ni cay raro akenî. Nîz maşîn vêj teber. Çew iney nêvon. Haway tu, haway mi daha merdim qal ken, deyn va çi, nêva çi. Qala raşt. Eyro yerel basın. Yani ay ulusal la bir şey var. Mi yew çî dî, walî qal keno, karşı de dî zî di hebî gazetecî, yew cenî, yew comêrd. Yê çîyo persenî. Ay comêrd ez nizon kom. Yew soru persa, walî yê ra hêrs ben. Qay, yoksa vano sen yani art niyetli bir şey yani konuşuyor. Ma yani sen kızma hakkın yok ya. Sen kimsin ya? Sen bir memursun orada. Şimdi vali nedir? Înka tu ra qal var. Üst düzey bir memur ya. Înka tu ra qal var. Sen nasıl kızıyorsun ya? Sen kimsin ya? Yek qal eşt gazeteci. Allah Allah. Ay bir tıp iz bivatin se. Ay bir tıp. Ay tıp basın, eni yerel basın Diyarbek. Senin maaşını veren o halktır ya. Sen kimsin? Baya tu ra von se, yerel basın Diyarbek de bivatin se. En merdim ra ma ena qal persay, ma ra cigriya. Bi tipim yew ray de bivatin se. Kom? Böyle yew çî nuştu. Şewa şima. Şewa şima xeyr ib, sipiya weş nasin. Vinde veyn. Niyasin. Ez ay wa niş bon. Şewa şima xeyr bu. Ma wazenî guştertayîş şima bikî, şima hetanik estî yewna zon. Ma kêm zonê ma ayê. Komu? Zaf derg nişte. Zaf derg nişte, nomeyê vên. Komu Cumali Karataş çikur a? Nene bê cêr, cêr. Ez cêr de. He, en cêr. Heh. He, Mehmet Kaya nişt. Ney? Lele, tadon şo, aga vên. He, Muhsin Kaçmaz. Kaçmaz. Ti bon. Yo beno, xeyr bo, yo beno. Mêverney şima eşkeyar. Fînaye çikaw. Zaf derga. Kir kir boştin ma çî kerdin. Peki. Şewa şima xeyr bû. Ma wazen goştarê şima. Ma wazen ma şima goştarê çiyo. Şima hato ki, hato rek şima Zazakî qal eşkên yewna zon, mekê mîyon ziman zon. Ma nêdokenî de. Ne, ya, ma Tirkî de kenî, aye ser qal kerd, ma aye fehm ke çiyo. Xeberon yewbîno. Şima, user xeyr ome, user kim? Çi nêzon. Hona şe. Çi nêbeno. Ora ra ason yew ray de şon derg nişto. Şelapîl hînî. Wulay Şelapîl çina ve nêzon. Hiyene. Muhsin Kaçmaz. Dayza ti kom ca ray, ti kore ray, Hiyene nişto, Hiyene. Kotî ray. Hiyene bibîn. Avon qey. İlhan, xeyr amey. Hiyene ra, ez ona tahmin keno. Hiyene nişto de, Hiyene kura. Yanî qalîkerdişî Hiyene monen ama. Toy qal est ma fehm nêken. Ayên ra se. Yanî, ya, yanî nuştiş zî. Şelapîl kura ve nêzon. Wa inayna ma Dimilî xo bidî şina. Şima ser. Neyse, berxudar bî. Findezîka tado çi? Weş war. Ma o tiyara onên ayno. Yanî zemîn çi ya? Sipî û weş nasin. Kendiş nibon. O tiyara ma enko. Ha, weyra de. O se. Weyra de bone. Ma ora vejay. Weyra çi esta? TikTok çi nasun. Ma he. Ayet demek hudekenî, fehm nêkenî. Lez vejîn. Evon qay. Bu o tedîn ka weş asun. Şoay şima xeyr bu. Ma wazenî guştarey şima bikî. Ha, weyra weş asun, ha. He, guştarey şima bikî. Şima hetenge eskeyn. Hatta ki herhalde ona nuşto. He. Gelmiş ya. Yo nazon. Eşkên me kîmyon zonuma. O ay Dênizî. Dênizî, dak bidî, yewbino xeberon, yewbino mebirnê, şima eşkîyen, yanî şênî bineyna çikew balkîş bikey, balkîş nişto. Wa bineyna, wa dimilî xo bît şima ser. Hetanî ke to çi çina nuşto se weş wer bi. Çi, ney, zaf qalo ma fam ke. Ama nê, nê, fam bi ya. Yanî vana yewbin de Zazakî qal bikî. Zaten gurey ma ay. Ma zaten Zazakî qal kî. Qisey kenî. Şima het zaf vor varay, wulay hêne de zaf vor varay. Evet. Hêne de varay, suku de varay. Zaf cayo de vor varay. Vor, ma çina ra qal kenî, vor wa var. Girek vor varu. Mesela xeley vor vara, nêvara nîyo. Girek. Mesela hizmet. Belediye çina rî hizmet nêkena. Yanî, çina ra nêkena. Gere temiz ka, gere ay kuço, ay cadeyo, qaldirma gere ponk biko. Vor nêvaray se, se beno, xeley weş pir nêbê. Vor rind a, rind a. Vor nêvaro se, semed doe ho vajo, ay eynî ma peysên. Away ma towyena, ma nişîn weş biston hawdoy, ni ma weş şîn daron hawdî, ni xeley ma weş beno, xeley ma çin de. Ayk dowo de xele ronenî, cow ronenî, ez ayn ser von. Girekî vor varu, vor varay aw zaf bena. Aw zaf bi seray ki aw zaf bena. He, înka suku de ki çeşmo aken aw yena, wilay do haywanîya. Doğru. Ki girek şîrî, biston hawdî. Ey wilay bisto awdayîş nîye bi, ha bî ewtya, tu suku de bî, ha tu dew de bî. Ewra zî ki para da girewtse, hawaya ewtyay bi. Yanî do, yanî, înka êdî sey verî nîyo. Înka çina ra, bo tu ra von se? Dewon de, yanî, çi sondaj da pro, su deposu viraşto. He. Înka aw dewij rî. Wilay kên. Êdî ona kerd, wilay saetî erdî pa kerdî. Belediye ismar ona kerd. Saetî erdî pa kerdî, êdî aw bîle pero rey ra roşên. Wilay yin ra îno ken. Înka vaja nîyo keno, zîr beno. Înka aye ra girek vor varo ki wa dewij, wa ronu, wa xeleyên bibo, wa cewayên bibo. Ay merdeme ke dew de bo. Ya viraja erd nêronon de, aw çin ya, şîr bigî. Madem ki ma şon no gînî, ma şon xele gînî, ma şon cew gînî, ma şon firingî gînî, say gînî, bilaq bê semed ki, çi dew de keye kên? Haywanî înka. Ehend kelmel tu erna se bilaq bê semed, avon qay ki ke girek dew de nêvindî. Aye ra, ya dew, kesinlikle dew hinya rind a, fakat bo e, von se êr away ki çin bî, kik nişay bisto ronî, kik nişay xele ronî, kik xele rona xeley ki ner cîya se, ki çina ra ronon? Yan haway ewtya, kik linga eşt teber tine ka kê ra paray vejîyon se, bilaq bê semed ki dew de vinden se kên? Ên gure ene waw. Evon qaya waw de, nêzon. Cumali Karataş, ti kom ca de monenî, kom va tu vewr zaf varena? Ora çina nişt mi nêdi TikTok de. Yo çi nişt ama. Ne, ne, çi nênişt? Aslan. Ay, yo bildirim ama. 23 230. Tiz xeyr omey. Înka von se, eyro, yanî, ena serek şî, evet, dew de aw çin bî, nişay weş daro aw dî. He, oğlum. Ekik nişay daro aw dî. Çî ki dest nîyo keno. Zaten zaf cayo de dewe de çew mongaz newniyen, bizoz newniyen. Wela ceyron zaf vay ke. Anîyo? E, wela ceyron. Aw zî ceyron reyra yena. Aw be, yanî belaş ba bile, ti heqê ceyron nişnî bidî. Welay vay, zaf vay. Ya ona ay, sey ki. Xêr tede nêmend ha. Ya tu ra von se eyro. Babo yanî millet çî nêromeno. Çina ron? Înka bo tu ra von se. Eyro ki yew xele rona, ki yew kîlo xele rona se ki girek çer kîlo bigî ki vaj. Ya, çina mesela ardon vay ben. Enî ra. Tip, înka ki tip ho kaş ki su ki se. Ceyron vay ki, ma vaj mazot vay ki, gübre vay ki se beno? Ay dew de nişno çi xele biromo. Anî? Înka ay romitiş tu, erinayiş tu yew bibise. Boya tu ra von se. Romitiş tu, erinayiş tu yew bibise. Ti çi ronanî, çi bilaq bê semed xwu dejnenî, paron xwu bid bike. Mi girot ya, mi şu gübre se. Par mi girot 90 milyon. Yew torbe. Ne, 25 kîlo nîye, 50. 25 a vun qay. Ne, ne, vîst, 50 a. 50? 90 milyon bi, isma biyo. Mi çiqa girot? Mi 410 bi çiqa mi girot? Inke biyo 800. E, ay wext xelet û dest kewt, xelet çi ra do? Tamam, yanî êdî gübre bile belki çew nîyerzen. Eyro kê ki yew xebat viraşt ki, vonî ki, ina xebat ra çi hend perey tinikay mi ra vejîn, çi hend debên tinikay mi, çi hend mi dest di monên. Eyro tu ki xele rona, ti ki oynîyay, wilay. Ay çina nuştu? Çek. Ayra, şî, falan. Çemçego, nêzon çina. Înê qey talış ra nuştu. Yona hawa nusin. Dayza acaba talış? Ne öyle? Sade şima mi fam ke? Ay bin. Ayre ti zon. Ayre ki pey xelet taneni. Acaba ti ayre voni no? Ayre. Ayra, belki ayra bunu, yani ondan dolayı. Şiu. Şo, şima. Şiu. Belki de gidiyor. Ondan gidiyor sizin. Ayra şo şima geyreni. Dolaşıyor. Ay pî mi fehm nîke. Çemçak. May peynî de fehm nîke. Çemçak. Cemedîyon, çina ra cemedîyon. Niştiş yey weş o. Yani aslında lezzet şu, ay, belki weyra diyew di herf yanlış binusûn. Yona hawa bin, he, yona sey tu ya. Yona hawa binu. Sey qalkerdiş niyotun. Wazen ay çi ku yerine belki G yerine kuyu kullandı. Ne bileyim yani. Ya da G, orada da Ç yerine belki başka bir harf. Çin yo, etrafan sen ka niştiş ma, yani yo alfaba ser bibi. İşte bibu bile xalq nişema, yani, ama Tirkiye o belki, çi belki têbo kenê. Onlar ne bu, ne musiyo? Wazen ay 45 deqey bi, wazen ay çi pad. Ama hani bu kadar. YouTube pad. Şewa şima xeyr bo. Weş war bî. Weş war bî. Awita, xortê Zaza, şewa to zî xeyr bo. Xatir bi şima. Xatir bi şima, weş war bî. Eno kaş